Oh, ini digunakan. Untuk apa tu? Dongkrak. Besi ini sebenarnya untuk apa? Dongkrak itu, nah. Dongkrak. Tapi kan, ya, dongkrak itu tak muat, jadi aku maju dari bawah. Tanya lagi. Hari ini Kamis ya. Tanggal 4 Rabu ya? Kemarin. Oh, tetangga yang bilang hari Kamis. Salah berarti. Iya, makanya ngomong hari ini Kamis. Nah, dengan kejadian ini kamu? Ya, aku nerima apa adanya istilahku kan. Terima. Iya, aku salah lah. Iya, aku ngaku salah aku. Nah, mohon maaf aku, Pak. Nah. Minta maaf dengan dia, Pak. Nah. Iya. Bunuh berapa kali, Pak? Apa yang membuat Bapak sampai tega, tega gitu? Ya, sebenarnya aku dak tega, Pak. Aku dak ada, dak katik niat idak bunuh ya. Aku hilap, Pak. Sudah berapa lama kamu berumah tangga? 15 tahun, Pak. 15 tahun. Iya. Sering cekcok dak? Iya, cekcok, Pak, kali. Cekcoknya ngapa? Iya, nak, tadi kan ribut, nak ajak juk sini dagang kan, jualan. Dia ngoceh-ngoceh, marah. Terus? Diajak jual lagi. Pagi dia ngajak. Dia kagek bae, diajak pagi. Siang bae. Jadi mano yang benarnya aja aku kau ni? Ribut. Iya, ribut. Nah, macam itu. Tapi pernah memang kamu talak ya? Satu? Iya, pernah, Pak. Dah talak itu? Talak satu, Pak. Itu tulisan, baru, tulisan Bapak dewek? Iya. Talak satu, benar. Ngapo talak? Tapi aku, ngapo nalak itu tuh? Talak satu tuh. Aku muang ini bae, Pak. Muang apa tuh? Muang rasa malu aku bae kan. Rasa malu aku. Jadi, malu ngapa? Ulang lagi, malu ngapa? Ku ulangi. Malu ngapa? Malu ngapa? Karena tuduhan wong dia selingkuh. Selingkuh dengan? Dengan orang lain. Tapi dak apa-apa. Pernah, tak pernah kamu nyingok? Dak pernah. Pernah kamu tidak? Dak. Tapi kuanggap idak apo-apo kan. Cak aku terimo ikhlas, maka dia aku balik lagi. Nah. Pak, pas ketika ribut itu, Pak, istri Bapak tuh sempat lari dulu kan? Pergi dulu, Pak? Dak, di rumah. Tidak, tu di lah. Rumah tu lah, Pak? Iya. Ini dari mana tuh tuduhan selingkuh itu? Malah anakku yang jauh. Malah anakku yang lari ke bawah. Sebelumnya pernah nggak ada terjadi kekerasan dalam rumah tangga ini? Dak pernah, Pak. Dari sering cuma ngoceh-ngoceh bae kan. Dak pernah kalau kejadian. Malah nangani, dak pernah? Dak pernah. Pernah kau ancam dak bini kau? Ribut-ribut bae. Dak do. Ya. Katanya nak kau gorok. Dak, itu dak do, sekedar buat-buat bae tu. Dak pernah kau ancam dak? Dak pernah, sekedar buat-buat bae. Yang lama memang belum. Jangan-jangan.